Rimchaksoa ia gitalgipa video-na, chinga chigao auna re·ba. Mo, nigimin chingni chigaona auna re·bako na·simangna mesokatna chel·ama chel·ja nokoni mo. Hai video-ko ripengrang niangna. Chigachi da·o re·angna am·engjok. Koko basingjok. Chi ko·bana gita tarie jolangna. Da·o re·angna am·engjok chigachi. Re·angengjok chinga auna gita. Hai babuba mo, babuba. Chigaona sokna am·engjok. Aselde chigachi ong·onbana gita nangjachim. Noko tarigipa chi jokkuja. Mikkaoba jokjaenga. Mai dakenga hai. Rabal banuba block dongakon. Mo babu. Babuba auna inenga mo. Hai, ripengrang daket pada. De. De, de, de. Agane temo. Ian. Re·angjok auna gita. Mo, tango na·simangna chingni chigako nisoatna ga·suama ga·suja. Mo, babuba ia, bidi auna gong·aia mo. Mande bang·akon augipa. Bel·bal bel·bal dakenga tango. Chingni chigako niangrang bone ripengrang. Re·angjok auna adita sepangengjok. Sepangengjok, sepangengjok. Sokna bang ingjok. Sokbajok chinga ian chingni chiga mande bang·a augiparang sengna nanggen tango last-osa auna man·engnok. Ripengrang, video-de iasan ong·aigen. Na·simang video-ko namnikenchimode, na·simang subscribe ka·na gualpanabe. Na·simang subscribe ka·e donangpabo. Ingimin video-kode ianon dontongaina. Na·simang sakantikon mitela. Bye bye.